Naththofua uggúa loigiyé, naththofua íbaré mazé dhúkai diyóre, sairó dhákottún boli mucór larái safan goríyoré goromor maidé manúic tíai deikké. Durbáiggo, kual hóraf, manúic zibáye añáre WhatsApp or maidé nok goríyoré hoóilo, íbayé sóbi diyé dé éçe bútore aññí dekír dé uggúa kurta gaat diya manúic ó dahá zar éçe. Uggúa ki gaat diya manúic? Kurta gaat diya manúic. Aññí hoói dé hotá ín biccác no lager fán lá onoráttun. Lager né biccác? Toóu bicí afsús goillám. Sóbi ín añára ehón fatháiye diya. Eçé uggúa manúic kurta gaat diya dahá zar. Toóu ehón kurta gaat diya, jubba gaat diya, awamó asé, amir sáf asé, moloi sáf asé. Giyé dé íba ki jubba gaat diyar maidé dóñr hotá éçe ki amir giyói, náki awam giyói, náki alem giyói, yían toóu hoói no fari, kintu obijug goróinna ki hoór, jubba gaat diya uggúa giyé hotá éçe. Éçe moloi sáf ó dahá zar naththor dolor maidé en hoóiyoré obijug gorér. Tóile gaar maidé forer né náki no forer? Nomato forer né náki no forer? Toóu hoóde, "Uzur, iín onoráttun tulí dóra foribóu." Soón, mucór laráit aiccé mán goríyoré sairó dhákottú gíri dóijje diya. Tóile manúic ókkolór hálot endilla zudi óiye dé óile, ei Ruáinga uún kemfór maidé aáiyoré hálak óite ar bicí deri no laibóu. Thík né bethík? Thík. Hálak óite bicí deri no laibóu. Ei hísafe añárattún asólor maidé hotá híin hoónnan dorkar asé. Tobe aññí aiyér foijjí dé íba loiyóre ei hotá hoitóu saáir dé íin loiyóre mil naiya. É somforke ekkána gorí hoitóu saái, hoói félaiyé ná. Asólor maidé kasthom ruçor maidé ebbe asóror fore ezzone fún gorí hoóilo diya, hoóde, aññí eggúa maincór utuwar, hoóde, "Uzur, íba nizor bou óre loiyóre kasthom giyé." Bou óre loi hoçé giyé dé bóla? Kasthom giyé dé bóle. Bou loiyóre kasthom giyé dé ki goríbolla? Léin cók goríbolla. Ene gúrafira goríbolla. Toóu bou íbattún, íbayé hoindha, hoindha laingani honó hoóbo? Íbayé laingani óibou deri. Nomato wa. Íbayé boital mikká no óibou ná? Kasthom goríbolla azzu lager hoói zamará mojbur gorér dé. Íbayé boital mikká no óibou ná? Dhangi mikká no óibou ná? Nomato wa. Allah é somosto maiyafuaindóttun añáráre hefazot gorouk, amin hoón. Keén dhangi ókkol uiththé hoi faro ná Ruáingar bútore? Keén dhangi ókkol uiththé hoi faro ná? Hoóde bosór firi aite ekká gorí hoóde Háñccó Bazar sorot loi zai no faillé biyá ká goijjó, hoiló diya. Ibá ekká ekká dhangi náki bicí dhangi? E dhangi unoré Háñccó Bazar kiyór maidé loi zai? Mane, sorot maidé loi zaiyóre gúrai ana foredde. Íbattún engorí azzu lagilé de Háñccó Bazar zaibolla. Maiyafua íbattún fuain uçíbo de uún Abdul Kadir Jilanir fuain óibo. Fuain uçíbo de uún Abdul Kadir Jilanir moto buzurgo bonibo. Mane, fuain uçíbo de uún Hozorote Bayezid Bustami rahmatulláhi alaihir moto fuain uçíbo. Kasthom ruçor maidé zai zaiyóre manúic ókkolóre sína hoi insi usól, fisóttun hoi insi usól, íin daháibolla háñki ókkol giyé dé wa, e uúnottún gom gom fuain uçíbo. Thík né bethík? Thík. Ói. Thík hoódde yían. Keén laiggé? Nomato ká? Né eçé WhatsApp ot kilip fúniba ná onorá? Ebbe hon hoódde, ebbe hon, añári eçé aññí fúni fúni aiyér dé ín. Hoódde íbayé, aññí ehón ekkán no hoói, íin aññí íbar gín nokol goijjí dé. نقل کفر، کفر نباشد. نقل کفر، کفر نباشد. Ar ezzone hoódde yíanoré aññí nokol gorí dé, aññí nizottú banai hoóidde noó hotá íin. Te e dóronor zudi añárar hálot óiye dé óile, manúic ókkolór hálot endilla, Ruáingar hálot zudi endilla óiye dé óile, añárattún zaga yíanor maidé aiccí dé iman basaibólla, ehón iman táibo fán lager? Náki iman zaibó fán lager? Allahu Akbar. Aiccí dé Arkanottún añára iman adde zan basaibólla, meén aiccí dé iman basaibólla. Meén aiccí dé ki basaibólla? Iman basaibólla. Iman basaité zaiyóre zan táile ná iman. Nomato wa. Ei hísafe zanou basaibólla, imanou basaibólla bóli añára aiccí dé. Ar noóile éçe añára sefti faillé sef diyóre Borma sorkaror loi mukabela gorí mori zai goi no faittám ná? Nomato wa. Aññí zai goi foijjí dé ki ham basaibólla? Iman nán basaibólla. Fitibir maidé din Islamor ham goríbolla bóli hoi, din mozin solibólla aiccí dé éçe zudi din háraifelai dé óile, añárattún baré fáça kuailla, añárattún baré bot kuailla, añárattún baré bot nosib, ar honókiyé ói faribó ná? Ei hísafe añárattún kúb sotorkota, kúb huciyari ektiyar gorá foribó ná, náki no foribó? Accá, éçe kasthomor maidé ónor fáça fent findíyoré, hanor maidé earfón lagai, naththe sul haçíyoré, ikká dikká gúribóllái, átor maidé ettó ettór baziya, aib nogoijjó, ettó ettór kifán fán, gála fán fán, ónor ki hoóde, gura gura sámma fán fán, sámma monot asé né? Matuwa? Bátor sámma monot nái? Aññí ena buró óiyi de, ónora to bekkún hoccó ókkol. Há? Bátor sámmar dhikká ettó ettór gua gula yó zura. Íba ki? Em, em bóle, íba ki bóle? Em mani ki? Em mani emiri. Em íba illa mikká? Em né? Em mani em no. Em mani íba keénga de, dhuhur dhuhur goré de. Íba gó fuáñti fuáñti loi, ónor eçé gottú gorí lotkai loi, íba sámma loi, mani húbu hú bát loi zafán, sámma loi. Eén gorí loiyóre, eçé solor goi de íba háró fua, tuáñr fua noó? Nomato wa? Fua íbattú gó baf nái? Fua íbattú maa nái? Fua íbattú boro bái nái? Tui íte age jahannamot zaiba en mone goijjó né ki? Tuáñre yó dhakibó, tuáñre yó dóribo. Allar dorbaror maidé zaiyóre hoóibo, "ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا." Ai Allah, aññí sámmar dhikká em loiyóre, kastomor ruçor maidé, fáça fent findíyoré, sulor maidé rong lagai, sulor maidé ki lagai? Amar to sulor rong no lagar? Aññí zeéto zon dóri félaiyi. Ei, kiyólla lagaiyó dé? Háttu dóri idda ekkána gorí lagaiyí dé. Idda ekkána gorí lagaiyó, hoódde ítattú baf nái? Nomate ká? Tó baf íba híno rukuli ká? Hotá nomaner. Nomani faribó? Faribó? Íba baf no né? Nomaner dóile ítar bibinno bebosta asé. Aññí onorár hásé aziya mesej hísafe hoói zaidde, onorár fuainde zodi e doronor hotábattí nomaner dóile, konthúror baáre giyói dóile, sórkari babe ítare konthúr goríbolla cestha goríban. Nozanon de tolla zanai didde, tuáñr fua hotá hoói saila, mari saila, toóu nomaner dóile, tuáñr fua íballá bóliyoré sórkaror maidé 5000 goi thiañ hóssa goríban. 5000 goi thiañ hóssa goríle tuáñr fua íbaré bina ducé, tuáñr obízug onuzai, tuáñr onor icú onuzai, ekerar mutabek tuáñr fua íbaré sórkare dóri loi zai ziyólot dhúkai dibou, zetodin foijjonto tuñí nelaitó nohó, etodin ziyólot rakíbou fua íbaré. Asé né náki nái? Goijjó né eilla honodin? Goijjó né? Añár fuaré aññí ziyól golai ditam, toi tuñí konthúl gorí nofarór hoódde no na? Tuáñttú ziyól golai diya noforibó né? Endilla Bangladecór maidé házar házar fuain ókkol ziyól golai diya asé, bá mafi. Loizaiyóre golai diya aiccó ziyólor maidé. Há beçá ela, faní bát. Há, thík no edde íbaré eéngorí thík gorá foribó né náki noforibó? Añárar bácar maidé hoó, uzu oóle gín uçíle oól ki gorí diya foré? Ká dhoóñr gorí mata gorí ki gorí diya foré? Behá gorí diya foré. Yíanor maáni buzó né? Há, uzu oóle gín uçíle oól ki gorí diya foré bola? Behá gorí diya foré. Oól uzu gorí dile gín uáñi edduwa. Etólla keéngorí diya foijjé? Behá gorí diya foijjé. Gín uçódde, gín uçódde. Íte yó uzu noór, mugó hoói saiyó uzu oól. Hé, mari saiyó uzu oól. Nuçór zettót maidé ki, ítar oól ki gorí diya foribó? Behá gorí diya foribó. Oól behá gorí dibolla cúzuk dahái dilán dé ki? Ziyól golai difelon. Ki golai difelon? Ziyól golai difelon. Midiyar báiyain hotá yián gom gorí prosar goríban. Honó bafor fua, honó maar fuaye zodi onor hotá nomaniyóre, nomás noforódde óile, ruza norakédde óile, damicái goródde óile, Free Fire kéladde óile, endilla onor kastom ruçor maidé fáça fent loi loi duñredde óile, em loi loiyóre dhufur dhufur gorí duñredde óile, endilla fuain ínoré mana gorí saiban, toóu nomanilé fiçi saiban, toóu nomanedde óile, sórkari babe onora ekerar goríyoré, sórkaroré kessú thiañ diyoré, háñtcó bosór ziyólor maidé ítare dhail bát hábaiban, tarfore yó hóraf óibolla mouka nodiban, thík né bethík hoón? Faribán né incálla? Allah pak forwardegar alome Kuranor maidé formadde, añára saái táki no faijjum toó. Saái táki faribá né? Kiyá? Ín Allah hoódde saái no táki bolla. Allah pak forwardegar alome formar, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnóde manúic ókkol, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnóde manúic ókkol, أطيعوا الله, tuáñra Allar etoat goró, Allar hotá mani mani soló. وأطيعوا الرسول, dui nombor maidé Allar Rosulor etoat goríba. Tin nombor maidé وأولي الأمر منكم, tuáñrar bútottún zetará sorkana ókkol asé, tuáñrar bútottún zetará keftin ókkol asé, tuáñrar bútottún zetará sordar ókkol asé, tarár hotá yó mani mani yóre soliba, musolmanor jamaat ól. Ulil amorottún murad óilde mufassirine keram ókkole formadde, ek nombor siriyalor maidé alem ulama. Ek nombor maidé hontará bóle? Alem ulama. Hotá yián gom gorí buzón. Musolmanor jamaat ól, Allah formadde, "أطيعوا الله." Ó iman ainnóde manúc ókkol, "أطيعوا الله", tuáñra Allahr hotáre mano, Allahr etoat goró. Allahr etoat gorónor mani óilde, musolmanor jamaat ól, Allahr etoator mani óilde Kuran mozin solon. Ki mozin solon? Allahr etoator mani ki mozin solon? Kuran mozin solon. Musolmanor jamaat ól, "وأطيعوا الرسول." Allah formadde, Rosulor etoat goró, Rosulor etoatottún murad óilde hadis mozin solon. Ki mozin solon? Ekka dor gorí mata foribo. Ki mozin? Yá hoóne hotá diyan. Ek nomboror maze Allahr etoat gorón mani ki mozin solon hoilam? No matile noóibo ba. Kuran mozin solonor mani óilde Allahr etoat gorón. Dui nomboror maze rosulor etoat gorón mani ki mozin solon? Hadis mozin solon. Tin nomboror maze Allah formadde, "Wa ulil amri minkum", tuáñrar bútottún zetará dor manúc asé, zetará zimmadar asé, tarár hotá yó mani soliba. Hoóne hotá tin nan gom gorí buzón. Musolmanor jamaat ól, honó ekkán hotá zodi Kuranor maze faiyó de óile alhamdulillah, Kuran mozin solibálla cesta goriba. Zodi Kuranor maze no fó de óile hadisot saiba, hadisot faiyó de óile hadis mozin amol goriba. Kuranor maze yó no fó, hadisor maze yó no fó, musolmanor jamaat ól, ulil amor zetará asé, zetará zimmadar ókkol asé, agottún añárare añí onoráre ekkán hotá faisala gorí felai. Musolmanor jamaat ól, ulul amorottún murad óilde, ulil amorottún murad óilde hontará hoi faron ni? Somosto mufassirine keram ókkol ettefak de, ulil amorottún murad óilde ek nombor siriyalor maze bóle alem ulama. Alem ókkol, ulil amor. Alem ókkol ki? Ulil amor. Tar mani tóile musolmanor jamaat ól, Kuran zodi tuáñttún mana forot de óile honó corto nai. Kuran manibálla honó corto nai. Allah zen hoiye en maniba, honó doronor corto nai. Bela corto maniba de. Honó corto sára mana foribo. Kuran manibálla honó corto asé né? Nai. Allah zen hoiye en maniba de. Dui nomboror maze hadis mozin solon mani, hadisor maze honó corto nai. Hadis manibar somot maze honó corto sára tuáñttún mana foribo. Yar bade zaiyóre ulul amor zetará asé, yani alem ulama ók, otoba onor bollokor mazi ók, otoba hed mazi ók, otoba cif mazi ók, otoba añárar Arkanor maze saifa, onor ukkatok sekreteri ók, ze honó kiya óiye de óile, ibar zodi tuáñttún hotá mana forot de óile, mufassirine keram ókkole formadde hotá maniba de asá diyan corto laibo. Howan corto? Diyan corto. Howan corto? Diyan corto. Kuran mainte honó corto asé né? Aziri loiyum. Kuran mainte honó corto asé né? Nai. Yar bade hadis manibálla honó corto asé né bái? Mato na? Nai. Honó corto sára mana foribo. Tin nomboror maze ulul amor zetará asé, alem ulama ek nombor, dui nomboror maze onor bollokor zimmadar ókkol zetará asé, yar bade zaiyóre yahá tok ke nizor ma bafor hotá udda zodi tuñí maintó sodde óile, eddur maze mani no fariba, mani fariba diyan corto fa zar de óile. Howan corto? Diyan corto. Ek nomboror maze corto óilde, musolmanor jamaat ól, tuáñr zimmadare ze hotá gán tuáñre hoibo, hotá yián Kuran ar hadisor maze asé né saiban. Kuran hadisot asé né saiban. Ek nomboror maze Kuran hadisor maze asé né saiban. Zodi hoiye de hotá yián zodi Kuranor maze asé de óile ibar hotá na naki Kuranor hotá? Mashallah, waz to buzar fán lager. Añí ekkán onoré hotá hoilam, dóro na. Añár uzuror ulul amor hísafe mani loilan, ibare zimmadar hísafe mani loilan, iba ekkán tuáñre hotá hoilo. Ibar hotá zodi Kuranor maze táke de óile, ibar hotá né Kuranor hotá? Kuranor hotá mani, Kuranor hotá né naki Allar hotá, hon sai? Tóile ibar hotá mainno de naki Allar hotá mainno de? Honó eteraz nai, honó sual nai. Musolmanor jamaat ól, dui nomboror maze saiban. Ibaye hotá hoiye de yián hádis corifor maze asé né? Hádisor maze asé de óile ibar hotá naki hádisor hotá? Hádisor hotá naki nobir hotá? Tar mani ibar hotá mainno de naki dairek nobir hotá mainno de, hon sai? Tóile ek nomboror maze honó uggwá zimmadar honó hotá hoiye Kuranot asé né saiba, hádisot asé né saiba. Kuranot táile yián Kuranor hotá, hádisot táile hádisor hotá. Ibar hotá né naki Kuran hádisor hotá? Tóile eçiye corto asé né honó? Bela corto mani loiba. Dui nomboror maze saiban, zodi Kuran hádisot no táke de óile duiyán corto laibo. Manibolla howan corto? Ar hotá kothín or fán la. Añí abar fusár goijjum. Honokkán hotá zodi Kuranor maze faiyó de óile honó corto sára maniban, hádisor maze faiyó de óile honó corto sára maniban. Uzur ókkol, onor ulul amor zimmadar ókkol hoiye de óile, ibar hotá gán zodi Kuranot táke de óile yó mani loiban, hádisor maze táke de óile yó mani loiban. Musolmanor jamaat ól, zodi onor zimmadaror hotá gán zodi Kuranor maze no táke de óile, hádisor maze no táke de óile, ibar hotá yián manibolla buli tuáñttún sá foribo de duiyán corto. Hoiyán, howan corto? Duiyán corto, aziri loiyum. Ulul amoror hotá manibolla howan corto? Duiyán corto. Hoóñtte? Kuran hádisot no táke de óile. Musolmanor jamaat ól, ek nomboror maze corto óilde ulul amor zetará zimmadar ókkol asé, ítarar hotá manibolla buli Kuran hádisot no táke de óile ek nombor corto óilde musolmanor jamaat ól, Kuran hádisor muhalef no ówa foribo. Yián ek nombor corto. Yián hoó nombor corto? Ek nombor corto óilde Kuran hádisor muhalef no ówa foribo. Mani Kuran hádisor ulṭa no ówa foribo. Dui nombor corto óilde koumor faida ówa foribo. Koumor ki ówa foribo? Faida ówa foribo. Hoón hoilam? Iín aziri loiyum, hotá ekká kothín or. Gom gorí hotá buzíyon. Onor ulul amor zetará zimmadar asé, ítarar hotá manibolla buli ar Kuran hádisot táke de óile hono corto nai. Kuran hádisot no táke de óile manibolla hoón corto hoilam? Ek nombor or maze ki hoilam? Háibilai. Mashallah, óra to zená buzar fán laddattun. Kuran hádisor ki no ówa foribo? Naki góthana hoó cúru goijjum hoó? Wakiya, wakiya hoó cúru gorí noóile. Iín gom óibo na naki iín gom óibo? Óre kastom buzái de, añí kiyá no matar de, ki buzái de? Kastom óre iín buzá forer de. Musolmanor jamaat ol, ulul amor mani ki hoilam? Zimmadar. Zimmadar okkolor hotá manibolla buli Kuran hádisot táke de óile to hono sual nai, maniba de maniba. Kuran hádisor maze no táke de óile ibar hotá manibolla buli duiyán corto buli hoilam. Ek nombor or maze Kuran hádisor muhalef no ówa foribo. Dui nombor or maze onor koumor faida ówa foribo, koumor gunari no ówa foribo. Hoó ni? Duiyán. Mesal dile buziban, añí onore uggwá mesal di. Musolmanor jamaat ol, ek zagar maze buli ek kemor maze bollok asé de 20wa, bollok hoó? 20wa. 20wa bollokor maze musolmanor jamaat ol, mazi asé de ekzon. Mazi hozon? Ekzon. 20 bollok, 20 bollokor maze zodi uggwá mazi ódde óile musolmanor jamaat ol, honokkán jinisor thukin dedde óile ehón faibo na naki musa loi za foribo? Buzer né hoinibari? Namate wa, uggwá mazir andare zodi 20 bollok ói, thukin thukin dedde óile atma mutarattun ena Allah basar ali musa loi za goi no foribo? Kiyá? Dhakke maribo, za goi za. Eki hono dhakke lain lain dóijje dóil, dhuáñkka dhoóñr mikká age zana naki fise zai zagói. Bura manúic hoçé hañcite hañcite in fise duun uçí zaibói. Ar zodi 20 bollok ódde óile, musolmanor jamaat ol, 20 bollokor maze uggwá maziye zodi onor thukin dedde óile ekká hosto óibo na naki beci hosto óibo? Etolla buli ere musolmanor jamaat ol, e elakar ze héd mazi asé, ibaye hoódde 20 bollokor maze 20wa mazi banai dilam koumor faidalla. Hon sai tóile? Musolmanor jamaat ol, 20 bollokor maze 20wa mazi banai de onnan hono Kuran hádisor maze asé né hon sai? Asé né? Honó Kuranor hádisor kunómmaidé leká nái. Mani, bollók zudi 20wá óiye, mazi eggúa óiye, éçe 20wá mazi banai diyó, eén honó Kuran ayatot leká nái, honó hádisot ki nái? Leká nái. Tobe honó Kuranor maidé, honó hádisor maidé, 20 bollókor maidé 20wá mazi banai dito mana goijjé dé endilla asé né hoón sai? Nomato wá? Nái. Mani, honó Kuranor ayator maidé, honó hádisor thukurar maidé eéno leká nái dé 20 bollókot 20wá mazi no banaiyó. Eéno ki nái? Leká nái. Buzá giyé tóile onor ó héd maziye ze 20 bollókor maidé 20wá mazi banai dilo, mazi banadde yían Kuran hádisor muhálef noó, Kuran hádisor maidé yó nái. Kuran hádisor nái, abar Kuran hádisor kiyó noó, muhálefó noó, corto hoón faiyí ya? Hoóñtte duiyán hoóñtte faiyí dé. Ibá ekkán hoiyí dé, ikkár kunó duiyán hoiyí. Ekkán faiyí dé aijjó. Kuran hádisor táite bóli to mata no foitto, nomato wá. Kuran hádisor nái dé etolla, sailam dé Kuran hádisor honó muhálef né. Kuran hádisor ki noó, muhálef noó. Dui nombor maidé musolmanor jamaat ol, koumor faida óibo né náki gunáre óibo? Mato na? Faida óibo né gunáre óibo? Musolmanor jamaat ol, zeçé onor 5 gónthar matar maidé thukin faito, 20wá bollókor maidé 20wá mazi ódde óile 10 minitor matar maidé thukin fonnan sombob bonibo. Óne náki noó? Ebar aiyón tóile. Héd mazi, zibáye 20 bollókor maidé eggúa mazi accíl, íntun 20 bollókot 20wá mazi banai dilo. Óine, yían banaiyé dé hone? Héd mazi íba ki? Ulil amor hoó. Íba ki? Ulil amor mani ki hoilam? Zimmadar. Tóile zimmadar íbaye 20 bollókot 20wá mazi banai dilo dé. Óine, yían Kuran hádisot asé né? Nái. Nái de asé, íbar hotágan manibálla corto hoón laibo hoilam? Duiyán. Ek nombor maidé Kuran hádisor ki no ówa foribó? Muhálef no ówa foribó. Dui nombor maidé koumor ki ówa foribó? Faida ówa foribó. Ehón héd maziye 20 bollókot 20wá mazi banai dilo dé. Kuran hádisot asé né? Nái. Nái de asé, honó Kuran hádisot mana goijjé dé asé né? Nái. Tar mani tóile ekkán fai giyé. Dui nombor ammáide koumor faida óiye né gunáre óiye? Faida óiye. Ei hísabe mufassirine keram ókkolor hotá mutabek, muhaddisine keram ókkolor hotá mutabek, Kuranor ayator onor icára mutabek, héd mazi íbar hotá mani, kuri bollókot kuriwá mazi mani lonnan fottek zonor uore wajib. Thík né bethík hoón? Añí hotá buzái faijjí né ya? Ebar aiyón. Kuranot hoiyé manonnan ki? Mato na. Wajib hoó na. Kuranot hoiyé manonnan ki? Hádisot hoiyé manonnan ki? Wajib. Ulul amore yó hoiyé manonnan wajib. Eéne wajib náki duiyán corto laibo? Buijjó né hoóin fari añí wajib hotá? Hotá ekká kothín mikká ar hoón laiya. Kuranot asé, Kuranot asé manonnan ki? Mato na. Manonnan ki? Ín eçé honókiye eéngorí ere ekkuwar kúli kúli hoóni na, hoóinno fari. Ín eéngorí hoó foribó de, noóile ocúbida ódde. Noóile uzur ekkán hoói, "Éi, hará raiyódde, hará raiyódde," hoóidde, uçe maitto uçédde no na, maitto ká uçér uñínno buzédde wá. Nomato wá. Kine buzédde? Héd mazi ekkán hotá hoiyé, hotá hoiyé de gom. Hotá hoiyé de ki? Gom. Kintu íte nomaner maitto uçér, maitto ká uçér uán no buzé de, aiyat ibá no buzé de. Keén? Kuranot asé manonnan ki? Mato no? Hádisot asé manonnan ki? Wajib. Héd maziye hoiyé manonnan ki? Wajib. Hoán corto laibo kintu? Duiyán corto laibo. Musolmanor jamaat ol, héd mazi ók, sét mazi ók, bafe ók, maiye ók, uzure ók, zibáye hoibó ók, hotá hoiyé de yían zodi tuñí sódde óile, Kuran hádisor muhálef no dóile, yar baade zaiyóre koumor faida ói dóile. Musolmanor jamaat ol, Kuranot táile zeén niki manonnan wajib boni zai, hádisot táile zeén niki manonnan wajib boni zai, endilla zimmadare hoibó de hotá yíano manonnan wajib boni zai. Hotá buzái faillám né? Ar uggúa negative mesal di, ibá to positive mesal di de na, ar uggúa negative mesal di. Musolmanor jamaat ol, ekkán decór razaye bóle gúcona gorí dilo. Decór raza íbaye onor elan gorí dilo de, hode añár decór maze honó uggúa kuñiror han zodi onor ebbiyótottún bare baittó óiye de óile kuñir íbar hannan haçi fela zaibo. Kuñir íbar hannan ki gorí di fela zaibo? Haçi fela zaibo. Han ebbiyótottún bare ki óiye de óile? Baittó óiye de óile. Gom gorí hotá buzíyon. Musolmanor jamaat ol, kuñir bad do, kuñir bad do, bilai hoó. Añár decór maze zodi honó uggúa bilair han zodi ek biyótottún bare baittó óiye de óile, bilai íbar onor han haçi fela zaibo, zettót maze hoilum. Bilai bóle zedún accíl decór maze beggún bóle naraye tokbir diyóre decóttun baire zargói. Decóttun ki zargói de? Baire zargói de. Bilai ókkol naraye tokbir en hoi hoi hoçé zargói de? Decóttun eli zargói de. Bilai ókkol beggún kiyá? Kiye elan gorí diyé? Razaye elan gorí diyé de, honó bilair han zodi ek biyótottún bare baittó ói dile ki fela zaibo? Haçi fela zaibo. Bilair han ek biyót óibo na? Mato na? Te bilai uggúa to tai farer na? Táke dile ki haçi féler? Han haçi féler. Musolmanor jamaat ol, razaye zei bilair han ek biyótottún bare baittó ói dóile haçi félaibo buli hoilo, e hotá iyan manibolla buli corto hoán laibo, hon sai? Mato na? Duiyán laibo. Musolmanor jamaat ol, añára age saiyum, iyan Kuranor maze asé ni? Saidde Kuranor maze nái, hádisot asé ni? Sailam, hádisor maze yó nái. Hádisot nái. Yar baade zaiyóre abar Kuran hádisor muhálef né náki muwafek, hon sai? Kuran hádisor maze leká óibo niki? Bilai uggúar han ebbiyót kiyá haçi félo. Eilla Kuran hádise honódin hoibó? Tóile Kuran hádisor, kiyá Kuran hádisor maze asé de honó januarore zulum goronnar nái? Honó januarore ki goronnar nái? Zulum goronnar nái. Tóile bilair han haçi félon iyan ki óibo? Zulum óibo. To zulum óile Kuran hádisor ki óiye? Muhálef óiye. Otoco Kuran hádisor muhálef no ówa foribó hoilam. Nomato wá? Zimmadaror hotá manibolla Kuran hádisor ki no ówa foribó? Muhálef no ówa foribó hoilam. Dui nombor, ammáide koumor faida ór né náki gunáre ór? Bilair han iyan haçi félaile koumor faida óibo né náki gunáre óibo? Gunáre óibo. Ei hísabe tóile raza íbar hotá manonnan wajib né náki no manonnan wajib? Macállah, búttu bekkún mufti sáb ói giyé, iyan buijjé de. Abar husar gorí mazir liyum dela. Kuranor maze asé manonnan ki? Mato na? Wajib. Hádisot asé manonnan ki? Wajib. Onor zimmadare hoiyé manonnan ki? Kintu eén wajib náki duiyán corto asé? Ek nombor corto ki hoilam? Kuran hádisor? Macállah. Dui nombor ki hoilam? Koumor faida ówa foribó. Ebela iyan sai tóile. Musolmanor jamaat ol, kastom rudor maze zin zamela gorer, zin damicai gorer de asé, bou zamai fuañti fuañti fára fen fini fini duñrer de báiyain ókkol asé. Ze somosto juan báiyain ókkol fára fen fini fini onor eçakottún samma loi efan gorí yóre emuk góloi dhung dhung gorí gorí duñrer de asé. E somosto báiyain dóre añára zodi social media maze alem ulamaye onor mana gorí dóile manonnan wajib né náki no manonnan wajib, hon sai? Kiyá? Añára hoidde hotá iín Kuran hadisot asé na nai? Ere hon goi nai hiya? Nai. Kuran hadise tal baijjaitte hoiye na? Há? Añí uzu tara hoddin asé na, uzar goijjí de bazi. Hoi na, hé to. Abostá harab, molla de attú na. Hon, ken? Tal baijja nan Kuranot asé na nai? Tal baijja de unore mana goron nan hadisot asé na? Asé, nai, hoi hon goi. Añí beci hosto to uzur. Ere hoto odun lori zar goi. Namaz wa hadisot asé de mana goitte hoiye de. Añí dahái di. Musolmanor jamaat ol, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam e formadde, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان." Hone hoiye? Nobiye hoiye de ya. Hone hoiye? Allaye hoiye, hoiye to sahara. Ene asol ma Allaye hoiye de yín. Ene nobiye hoiye de hodde asa, hone hoiye de. Allaye hoiye de kiya? Nobiye honodin nizor fokkottu hono hotá hoito na? Hone hoile hoito de? Ata yata ecco hotá. Dolil, Allah formar, "وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى." Allah formadde, añár nobiye honodin añár fokkottun wohi ayon sára honodin dui uñth kuliyóre hono hotá boyan nogore. Honodin hono hotá boyan nogoitto. Tóile nobiye ziín hoiyé ín ki boinné? Hádis boinné. Hádis ín añár fokkóttu aiccé dé? Allar fokkóttu aiccé dé. Tofsiror báca mutabek hádisore wohiye gaire motlu buli hoó zai, Kuranore wohiye motlu hoó zai. Eddúr bec kom dé. Tar mane Allar fokkóttun honókkan hotá telawotor maiddome zodi Jibraile nobir uore aái telawot goríyore zodi honó hotá aiccé dé óile, tar nam wohiye motlu. Nobiye, onor nobir uore Jibrail ainné dé no, dhairek Allaye demakot dháli diyé dé óile, kolobot dháli diyé dé óile, íbare wohiye gaire motlu buli hoó. Onor wohiye motlur misdak óilde Kuran, wohiye motlu, wohiye gaire motlur misdak óilde hádis. Duniyanor gujja hoçé? Allar ére. Tar mane nobiye hoiyé dé né náki Allaye hoiyé dé? Allaye hoó dé eri, tar mane nobiye nokol goijjé dé. Keén hoiyé? Allar nobiye format dé, "من رأى منكم منكرا", tuáñrar bútottún honókiye zodi honókkan hélafe cora ham deikkó dé óile, musolmanor jamaat ol, Allar nobiye munkaran hoiyé dé, munkarun, جس کو انکار کیا گیا، zare coriyotor maze inkar gora giyé, coriyotor maze háraf buli hoó giyé, endilla honókkan ham deikkó dé óile, yíanore háte ruki di félaiba. Honókkan háraf ham deikkó, yíanore ki di ruki diba? فليغيره، غير يغير تغييرا، بدل دینا. Yíanore faldai do, بيده, nizor ki di? Hát di. Ki di? Hát diyore ruki do. Hát diyore ruki do. Añí age hotá torjoma gorí félai, yar bade buzáiyum añí. Yar bade nobiye format dé, honókkan háraf ham deikkó dé óile háte ruki diban. فإن لم يستطع فبلسانه. Musolmanor jamaat ol, nobiye format dé, zodi tuñí háte rukibar moto pawar, háte rukibar moto kefasiti, kudurut tuáñttun no táke dé óile, Allar nobiye format dé, فبلسانه, zubane zubane ruki diba. Zubane zubane ki diba? Ruki diba. Allar nobiye format dé, zubane hoibolla buli zodi tuáñttun pawar no táke dé óile, Allar nobiye format dé, one yar bade kolobe kolobe háraf mone goriba. Kolobe kolobe ki mone goriba? Háraf mone goriba. فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه. Zodi tuñí háte ruki no faro dé óile, zubane hoi no faro dé óile, kolobe kolobe háraf mone goriba. Zodi tuñí kolobe kolobe háraf mone goro dé óile, yían óilde imanor ebbe cec doroja. وذلك أضعف الإيمان. Yían óilde imanor ebbe ki bole? Cec doroja. Iín hádisor torjoma goijjí dé. Yá hádisor cora fúnon. Honókkan háraf ham, munkaran mane ki hoilam? Hoi félai, coriyotor biruddé ham. Coriyote ki ham? جس کو انکار کیا گیا. Ziyánore coriyotor maze inkar gora giyé, mani luwa no za, endilla ekkán tuñí háraf ham deikkó, yían háraf ham zehón ekkán óit fare. Namás no forer, bála ham né háraf ham? Mone mator to. Bála ham né háraf ham? Zena gorer, bála ham né háraf ham? Háraf ham. Onor ki hoó de, beforda soler, bála ham né háraf ham? Háraf ham. Sokka kelar, bála ham né háraf ham? Nicá hár, bála ham né háraf ham? Ebbe fosim hoikke ya, kiyá na? Ebbe fosim mikká gorí hoidde, Allaré sákki gorí hoidde, e kemfor maze añárar Ruáingga ókkole nicá hádde manúic beca beci asé. Sákki? Sákki loiba na? Gotahaliya, gotahaliya to waz no accíl. Keén? Gotahaliya ecaror nomás foitto zair, ó 3 nombor sendar asé de, CIC ofis asé de, yíanottu añí age juma foraitam, hótib accílam, ere 4.5 bosór, moulovi óiloti, yíanottu 4.5 bosór accílam, yá prai 2 bosór de théng háli así, añí hótibor juma forai. To yíanottu uggwá manúic añáre beci ador goitto. Íbaye hóde, "Huzur, assalamu alaikum." Añáttu maáre háñttolla duwa asé. Añáre háñttolla hoçé faila. Hóde, íba hóde, añár báiye Sittangottu di feçáiye, "Assalamu alaikum." Hóde, "Onorallá uggwá añáttu waz forai de, añáre huzur uggwá deit don na." Añáre hoilé de, "Ítara bát boddora babu hoi." Hoó, "Bázi, ite en hoó de ya, ite sugói toga añáttun temon beci biccác no lar." Te añí ítare kiyá yián hoiyóre dhaki, hoccá fua, biya cádi goijjé, ehón uggwá ikkáttu giyé de, leriya dóro na, íbare lewa. Te íbare dhaki hoói de, "Kiyá cai, halot hóraf laiggé de." Ikká ecá hoiyóre gallán fúñcai, "Ó Allah, nicá hái aiyér dé bái." Ki hái aiyér dé? Nicá hái aiyér dé. Nicá ehón hái dé. Ei, añí hoói de, tui nicá háiyos. Hóde, "Huzur, añáttu ki hái félai dé, nicá hái dé, nicá hái dé." Aijjó gom gorí no dóro, tui wazor dawot dor, no mato wa? Añí hoói de, thík asé ni, wazor dawot forot diyó ni, tuáñr matá temon beci thík nái, forottún añár nombor loiyóre kol goijjó, afatoto ehón górot zoógoi, hoói dunai di félai. Sóiyan nicá hái aiyér dé, háilla ecarottú lofai dé. Ín kiyólla de, ítattú baf nái? Mato na, añí hoiyúm de hotá aijja, ín loi céc. Keén, ítattú baf nái? Titar baf itar ruki faijje na? Toi no fare ódde óile hoçé dito hoilam? Hái félaibo. Ziyal hanat diya foribo. Aijja cíkai didde. Midiya bái, aññí hoidde hotá engori forosar goriba. Ken? Honó uggwá fua thík gori no farer, kiyót di félai de hoilam na? Ziyal hanat diba de. No zanile añár loi fon goriba, añár nombor YouTube ot asé. Aññí onoré rasta dahái diyum. 5000 tiañ hóros óibo de, ziyalot dhúkai félaibo taré. One zeéñtte dito hoó, éñtte dibo de. Éto din rakí dibo. No mato wa? Allahu Akbar. Hé, honókkan háraf ham, ziyán óibo kiyán, háraf ham, munkar. المطلق يجري على إطلاقه. Uzur tará buzer, munkaran hoiyé de, nobi keén cúndor hotá de. Nobi jawamiul kilam. Nobiye ziín hoó hotá iín ek hotát házar hotá dhukaiya táke. من رأى منكم منكرا. Uzur tará buzer, munkar cóbdo ibá nakira. Ibá ki? Nakira. Ibá nakira, ibá onor umumiyotor ki rake? Ehtémal rake. Tar mani munkar hoité zedún hélafe cara ham ókkol asé, cómosto biyakkín gorí degái. Endilla ze honókkan hélafe cara ham tuñí deikkó de óile, فليغيره بيده, yíanore háte ki gorí diba? Ruki diba. Gom gorí hotá buzíyon. Musolmanor jamaat ol, onorattún ehón uggwá mone mone sual, hoóde ki sual? Hoóde, huzur thík asé, nomás no foredde íbaye sokka kéladde íbare zodi aññí háte rukito saádde óile uldha añáre mara cúru goríbo, ette keén óibo hon sai? Asé né náki nái? Eén hoódde óile nobiye hoódde, tuñí zodi háte rukíballa pawar no rakódde óile, tuáñttún zodi háte rukíballa kefasiti no tákedde óile, Allar nobiye formadde, فبلسانه, zubane zubane hoibán, ó bái, nomás kiyólla no foriyóre eçe sokka kélai kélai boi táikkó de bái, Alla beci maribó, tollai nomás foitto zaigói, bála óite thiañ no lagi. Engori hoile hono maribó na? No mato wa? No maribó de asé, hodune hodune. Buzurgo fot kodde ne. Buzurgo fot kodde ne. Jubbok uggwá gat diyos. Beci uore uiththos fálla. Tuiyo to yar age ki goijjili? Dekó ne ki obosta? Ite hoó, dura aññí kala dam do, thík asé. Aññí 3 zilla 4 mac uggwá hári aiccíli, tui gom ói giyí de na, lazile. Hodin táka sain ura. Enten hoiyóre gait gaibo diyan dhor lage ro. No mato wa? Endilla zodi dhor lagedde óile, nobiye formadde, فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع. Zubane zubane hoibar zodi tuáñttún komota, pawar, kefasiti, kudurot no tákedde óile, Allar nobiye formadde, فبقلبه, kolobe kolobe háraf mone goriba. Kolobe kolobe ki mone goriba? Háraf mone goriba. Ebar aiyó. Kolobe kolobe háraf mone goriba mani, íba hoddúr sai. Yían kolobe kolobe hondilla háraf mone gora foribo, yían ekká buzái di félai. Yar agottú arekkán gorí hotá hoi ai, yían ki? Musolmanor jamaat ol, mufassir, muhaddisine keram ole formadde, háte rukibo de hontára Allar nobiye icára gorí ore dahái dilo. Keén hoiyé hoi barana musolmanor jamaat ol, háte rukibo de uggwá fati asé. Muhaddisine keram ole hadis ibare córa goredde, باليد للحكماء. Háte rukibo de bole hákem okkole, zetará zimmadar okkol asé, tará rukibo. Háte rukibo de hontára? Zimmadar okkole. باليد للحكماء. Háte rukibo de hontára? Zimmadar okkole, hákem okkole. No mato wa? Musolmanor jamaat ol, zetarattún pawar asé, pawar asé de íbaye, zene fare ene háte ki gorí dibo, háraf kam deikkó de óile ruki di félaibo. Añára deikki, añára Cátkinna farar. Táka eñce ro, sino na? No mato wa? Cátkinna farar maze de uggwá kadan sekretari Nobi Zon accíl. Sekretari ki? Nobi Zon. Íbaye honókkan háraf kam goijjé de deikké niki, bout hosto faindé na, añára gura táite deikki, lal uggwá keraf bet accíl. Íba loi dahut dahut dito de durot. Bekkún táito, honókiya uzan no aito. Ki asé de? Macállah, waz to buzér, huzur, waz buzér to. Keén, ki asé de? Pawar asé de. Etolla muhaddisine keram ole formadde, باليد للحكماء. Háte rukibo de hontará? Hákem ókkole. Temon beci bála no lar, fán lajja ekka beci tani tuni no hoóidde. Hotá buzá foredde, iín buzá foredde. Ere thanar hono ham nái. Thanar ki nái? Ham nái, buzá foredde hotá. Háte hontará rukibo de? Powerful zetará zimmadar asé, hákem asé, tará ki goríbo? Háte rukibo. Musolmanor jamaat ókkol, háte zodi rukibar power no tákedde óile, muhaddisine keram ókkole formadde, bil lisani lil ulama, zetará alem ulama asé, tará bole zubane zubane rukibo, háte no rukibo, kella hoi faro ni? Aññí moulovi Cofiyul Alom zodi kastom rudor maze zaiyóre, ónor zetará fáça fen loi duredde asé, taráre zodi ónor bet uggúa loi mari dóile añáre raibó né náki? Baijjaite baijjaite morikkám bargara di félaibo. Morikkám bargara di félaibo. Nomatuwa. Kiyá? Añáttu ki nái? Ki nái? Eçé añáre natto uggúa niyé dibo, ei ze añáre fa, raibó né? Natto uggúa fella buli aró hodún mosjidot giyé goto bosór. Tine bete kán. No, dekó video. Ó, ki hoité sailam diya? Ó, añárattún ki nái? Waz no buzor falla bara. Añárattún ki nái? Etolla muhaddisine keram ókkole formadde, hóde bil lisani lil ulama, zubane zubane rukibo de hontará? Amatuwa alem ulamai. Ki goribo? Zubane zubane rukibo de alem ulamai. Etolla añára ónor loud speaker or maze, Zoom or maze, social media r maze añára hotá in zubane hoi diyum de. Añára Allar dorbar or maze hoiyum. Allah añárattún power no accíl. Añára zubane zubane hoilam. Zubane zubane hoilam. Ya huwa ne? Diyan. Musolmanor jamaat ókkol, 3 nombor or maze bil qalbi lil amma. Hontará? Zetará awam báiyain ókkol asé, zetarattún power o nái, hákem o nói, 2 nombor or maze alem o nói. 2 nombor ot ki o nói? Alem o nói. Itará keén goribo? Tará kolobe kolobe háraf mone goribo, kolobe kolobe jinis iyanore ónor niforot goribo, háraf ham iyanore. Háraf ham iyanore kolobe kolobe ki goribo? Niforot goribo. Hondilla niforot goribo? Mesal, turor uore ónora indin nai logo de, eçe duan hodin asé né náki nái? Eçe hodune ki kéla? Ina wasar zar dero na, na? Ala dile? Eçe hodune ki kéla? Sokka kéla. Hé. Hóde huzur, añára sokka kélaile, ónora kene to tui sokka kélabi, añí hoi no faijjum niki? Añí tore marim né? Añí hom asón ki gorir de, hoir de ri? Amatuwa. Ki kélar de? Sokka kélar de. E sokka kélar de ibare añí adde óne, ónor ki hóde? Mari faijjum na? Amatuwa, mari faijjum na? No faijjum. Yar bade zaiyore añí adde óne ki hóde, zubane hoito sali fariyum na? Fariba. Alem ulamaye hoi faribo de, dolil diyore hoibo. Awam báiyain de hoile gal saba rakibo na náki, behan gori felaibo? Fotuwa fot gor de bera, hoibo de ya. Fotuwa fot gor de bera. Tar kán tottu aiyé né bera? En no hoibo. Alem hoile bera hattún aiyé de. Hattún aiyé de, fosón hondi hoibo, durbi dosto na, en no hoibo. Nomatuwa. Uitar óile kela, fol faibar no goribo. Etolla hóde bil qalbi lil amma. Zetará alem o no, zetará hákem o no, tará kolobe kolobe ki goribo? Háraf mone goribo. Kolobe kolobe háraf mone goribo. Iyan to ekkán siyan hotá hoi felai. Iyan ki? Kolobe kolobe háraf mone goron mani hondilla háraf? Beci háraf. Sokka kéla diba beci háraf. Itara beci háraf ham gorer. Hé, beci háraf ham gorer. Illa niki? Nai. Muhaddisine keram ókkole formadde, kolobe kolobe háraf mone goron mani hondilla? Uggúa mesal dile buzi fariban. Musolmanor jamaat ókkol, ek góror maze uggúa fua asé. Ki asé bole? Fua asé. Fua uwa ekmatro ek boro ek fua, zibare beggúne ónor gulaf ful fúai fan fúi fúiyore faler de uggúa fua asé. Gucthi ibar ador, beggúne gulaf fulor moto ador gore. Endilla ador gore de fua ziba asé, iba uwa atikka háraf óiyore hondilla háraf óiye hoi faro ni? Musolmanor jamaat ókkol, ze hono zagar maze zaile mottor fua ibaye zena gore. Góror maze fottek din buli ma bafor hásé, musolmanor jamaat ókkol, ekbar no, duibar no, dinor maze ónor 100 barottún bare bec bec ónor bisar ai. Eçe to tor mazé diba hon no? Ónor ekkán añár goli ore fua aste aste dakilo na, ónor dake eçe hotá dóri zargoi. Añí eçe hoçé hoijjí, oi bulta jidu atalla dhar laigge de atikka. Hono sokka kélar hotá hoide, matta ine said dibo. Ekkán no mata de manúic. Háma saisi di, salano foribo na. Hon sai dile, ki hoite sailam diya, hotá lori giyé de ekkán na. Há? Ek góror maze uggúa fua asé bole bái, howa fua, uggúa fua. Beggún gucthi thiyaiyé fua ibare beci ador gore, ador gore de ebbe gulaf fulor moto fúi fúiyore fale de, fua iba atikka háraf ói giyé goi. Atikka ki ói giyé? Háraf ói giyé goi. Dinor maze bafor hásé, mar hásé, musolmanor jamaat ókkol, 20 barottún bare beci, 30 bar moto bisar ai. Ekzone aiyé hoó de, tuáñr fua aijjar fore affa de aiyói. Gom laibo na háraf laibo, hoó? Arekzone aiyóre hoódde, tuáñr fuaye añár fua uore gucá mari aigiyói. Arekzone aiyóre hoódde, tuáñr fuaye añár góttun mal ekkán suru gorí loi aigiyói. Arekzone hoódde, tuáñr fuaye añár fua uggúa kidnap gorí felaiyé. Arekzone aiyóre hoódde, tuáñr fuaye añár góror maze duar théille buli hoódde óile, ekzonor ek dinor maze 30 bar zodi bisar aiyé dé óile, bafottún gom laibo né hoón sai? Gom laibo né? Hondilla gom laibo? Hondilla gom no laibo? Hondilla gom no laibo? Beci cánti laibo, hondilla cánti laibo? Musolmanor jamaat ól, hondilla cánti laibo, hoór na? Manúic íbattún, baf íbattún, fua íbar bafottún hondilla laibo? Gúm giyé. Eéne toó sóbabik áñçer, sóbabik boói táikke, sóbabik larasára gorér, endilla óile toó onor sekene sekene ki aibó monot? Toribá, haré, añár fua uore ekká gom gorí félai faittám. Ó Allah, tui añár fua uore ekká gom gorí diti. Allah, endilla bisar loi loi añáre hotodin rakíbi dé Allah. Noóile Allah, tui añáre duniyattú loi zagói san Allah. Eén eén no goríbo? Zodi ki tákile, seton tákile. Ar seton zodi no táke dé óile gúm giyé. Gúm giyé dé kessú hoi fare né? No fare. Atikka tán faile mottor cút gorí ere ó fuar hotá monot foribó né náki no foribó? Keén monot foribó? Ó Allah. Atikka tán fai diya, ó Allah, fen tán no solodde, gorom ladde, atikka tán fai, ó Allah, tui añár fua uore gom gorí diba Allah. Allah, añára hodún corom faitam Allah. Ó Allah, dinor maze hodún bisar aiyé hoi no fari Allah, añár fua uore ekká gom gorí diyó na. Kolobe kolobe fuare gom goríballa ekka ekka fikir né náki beci fikir? Bout beci fikir. Tuáñr fua zodi cútka ódde óile, ek dinor maze 30 bar zodi tuáñr fualla 30 dhoilla bisar aile, tuñí zeén niki setonot ar gúmor maze tán faibar cáte cáte fua íbare rulor uore anibálla buli tuñí fikirot táko, endilla tuáñr elakar honóggua bái, honóggua musolman bái zodi háraf kamor maze lipto óiye dé óile, háte rukíbar pawar no táke dé óile, zubane rukíbar pawar no táke dé óile, kolobe kolobe tuáñttún eto beci fikir táa foribó, tuáñr cútka fuare zeén niki thík goríballa sekene sekene fikir goró, gúmottún tán faile mottor fikir goró, endilla elakar manúic thík goríballa tuáñttún kolobe kolobe endilla fikir táa foribó. Subhánallah, honóba. Bil kolbi lil amma. Bil kolbi lil amma. Kolobe kolobe tuáñttún endilla háraf mone gorá foribó. Faribá né incállah? Eé, te ei hísafe hoitó sailam de, onor ziíne em loi loi dhumur dhumur gorí gorí rasta rasta durer, kastom rudor maze durer, dekílam de ere, onor kemfor bengari ziín asé, iín ekkán háli nai de ya. Dekíre, bengari tú soil añçá no forotto, bengari tú cemtor bosta añçá no forotto, bengari maze bekkún gura gura fuain uçí de ya. Dekíre, bengari furai buçé, ére mazé goi ki diyé? Em goi diyé. Dhumur dhumur gorér, ítara yó en en gorér. Ítarattu maa baf asé né náki nái? Ekka dhor gorí mata foribó. Asé né náki nái? Tóile maa bafottú ruká foribó né náki no foribó? Rukí no faridde huzur, keén goittám, keén goittám no, rasta uggúa asé, íba ki? Háfilaiwa. Ziyalhána, íba ki? Ziyalhána. Tuñí rukí no faroddé ri, tuáñr fuaye arek gór zaitté, gór thelottu, gór thelanottún mare, arek mikkáttú zaiyóre sur gorónottún mare, ziyalhánat gélai dile bout bála asé né náki nái? Ziyalhánat gélai dibou. Ziyalhánat gélai dibou. Kastom fit baad dun, ore ziyalhánat gélai di faribá né incállah? No manilé ri, manilé to bála hotá, manilé to gom ói giyói, no manilé hoçé dhukai diba de? Ziyalhánat dhukai diba de. Fulicolla hotá mone goillé añáre hoiyó, añí sádu asé, en hoi fari. Ó Allah, en keén hóraf ói giyói de manúic? Endilla keén hóraf ói giyói? Añí goto háliya beci afsus goijjí. Keéngorí ere nicá háli de tui? Nicá to añára Bormár maze dekílam de, musolmane nicá háiye hoódin zindigit no fúni. Keéngorí nicá háli de? Allahu Akbar. Manúic ekka hóraf óile náki beci hóraf óiye? Waz háziri loi felaile bála óibo. Inna lillahi, 10:30 bazi giyói de ya. Waz háziri loi felaile ki óibo? Bála óibo. Waz háziri loi felaile de ya. Hoi felaile de. Kuranot asé manon nan ki hoilam? Wajib. Hoi felaile wajib. Hadisot asé manon nan ki hoilam? Wajib. Honó uggúa zimmadare onor hoiye manon nan ki hoilam? Wajib. Bela corto náki hoán corto asé? Diyan corto asé. Macállah, wasta, yad ói giyói de daházar. Diyan cortor bútore 1 nombor ki hoilam? Kuran hadisor muhálef no ówa foribó. Aine, 2 nombor ki hoilam? Koumor, macállah, koumor ki ówa foribó? Faida ówa foribó. E diyan corto fa zadde óile ulil amor, yáni zimmadar ókkolor hotá manon nan ki wajib. Monot táibo na? Ar zodi ére bútottún honó ekkán fa no za, en óile manonnan wajib né náki no manonnan wajib? Kiyá? Kuran hádisor ene muhálef no de asé, koumor gunári ó. Koumor ki ó? Gunári. Koumor ki ó? Gunári ó. Zemon hotát gorí ore onor ki hoó de, honó zagat maide onor hókum gorí félaiye de, honó uggwá maincóre eçé kiyot maide, kempot maide, honó dóronor ki gorá no zaibo, onor biyá cádi maide mela goittó diya no zaibo. Mela goittó diya no zaibo. Te mela goittó diya no zadde óile mela kiyólla goittó no zadde? No matuwa? Kiyólla goittó no zadde? Hotá ekkán asé né náki nái eçé? Hotá ekkán asé né náki nái? Kiyólla goittó no zadde? Mela gorí gorí óre, eçé tal baijja de tolla. Thík né bethík? Mela gorí óre keén goré? Duniyar zamela bekkún goré. Ítarar maze gena gusthí bekkún dawot diye, dawot donor baade, onor thibil ekkán loi buwa gorá diye, hare, tuáñgor gún hái hái ore diye, iyé gorib fune. Ó thibil dekí óre Allar tor duarottún abar firi óre górot giyói de. Ó tuáñr harone mela háin no fari, tuáñr uggwá cúddor hálot bái firi gil goi de. Ó thibil dekánor harone, tuáñr mela goittó no der diyan ki bála óiye náki hárap óiye? Mato na. Bála óiye. Kiyá? Mela yíanor dára gom ó né náki fosádor dára? Fosát ói zargói de tolla. Tóile endilla honó uggwá zimmadare mela bondó gorí di félaiye de óile manannan wajib né náki no manannan wajib? Keén, keén hoiba diya? Manannan wajib né náki no manannan wajib? Accá, mela gorí gorí ar zonor zulum gorannan Kuran hádisor muwafek né muhálef? Muhálef. Kuran hádisor ki no né? Muhálef no né? Ói giyói, tóile eçé ar no manibo diya no, eçé honó cónda nái. Abar koumor faida né gunári? No matiló ká? Onor uggwá faida hoitó saiyé de ya. Kiyá ítarar maze thibil buwai buwai ere bec gorí thiañ faiyé de, faida óiye hoó de. Thibil buwai buwai ere bala zuri thiañ loi dun bekkún háram. Bala zuri loile, hádiya dile to jaiz asé. Hádiya dile ki asé? Jaiz asé. Bala zuri córmot félai félai thiañ lonnan háram. Córmot félai thiañ lonnan ki hoilam? Háram hoilam. Tóile endilla hoó de óile mana yían mana foribó né náki no foribó? Mana yían mana foribó. Goró, mela goró, honó osubida nái. Gorí fariba, córiyotor bútore táki ore goró. Thibil buwai ore bala zuri kiyá gorá foribó tuáñttún? Ó hotá thibil ó buwai fariba, osubida nái. Thibil buwó, buwai baade asé honókiyáre córom no diba. Íte edún diyé de beçá, yati hodún dossó, íin tin no hoiyó. Ene ekkán jinis, biyá cádi sáippa, kessú ki dit fare, hádiya dit fare. Hádiya diyé de íin loibar ekkán mouka gorí diyé de, osubida ki asé re? Tobe bala zuri gorá no zaibo. Bala zuri gorá no zaibo. Añárar cómazor maze íin ekka solar né náki beci solar? Yíano ki? Háibilai. Munkor. Yíano ki? Munkor, munkor no né ki? Yían córiyotor biruddé ham no, yían biruddé ham to. Ei hísafe añára fottek zonor uore endilla ekkán háraf ham dekkí de óile añárattún yíanoré rukíballa zimmadari asé né náki nái? Ekka dor gorí mato na? Asé né náki nái? Hone hoiyé? Nobiye hoiyé, hone hoiyé? Nobiye hoiyé, Nobiye formar, Allar Nobiye foriskar bácaye hoór, "ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Nobiye formar de, "ألا, huciyar roho, ó añár ummot ókkol, huciyar táikko, كلكم راع, fottek zon bóle faharadar." Fottek zon ki bóle? Faharadar. Abar hoór, "وكلكم مسؤول عن رعيته." Abar fottek zonottún nizor faharadari somporke sual gorá zaibo bóle. Ebar aiyó. Allahu Akbar. Imam sáb bollókor faharadar. Imam sáb kiyór faharadar? Bollókor faharadar. Kiyamotor maçór maide nizor bollók somporke imam sábottún sual gorá zaibo. No mate, kiyá? Jumar din Allah hoibo, "Toré mouka dil, tui uçíyore onor ki hoó de, bollókor manúc ókkolore honnán háram, honnán hálal dahái diri né?" Sual goríbo né náki no goríbo? Dui nomborot maide onor bollókor mazi ziba asé, iba bollókor zimmadar, iba bollókor faharadar, bollókor maide kibábe onor kanun mutabek soillí né náki no sole, tui keén keén goijjíli de, nizor zimmadari somporke sual goríbo. Allar hañsé sualor juab di fara foribo. No matuwa? Yar baade onor góror maide zibá ki asé? Baf asé, iba góror zimmadar. Góror ki? Zimmadar. Tuáñr fua kastom ruçor maide fáça fent findíyore onor sámmar dhíkka ki uggúa loi, muk uggúa loi, dhumur dhumur goijjíli goi de, kualor samíla goijjíli né hoó, juab de. Sual goríbo né náki no goríbo? Ei hísafe onor añárar somazor maide, Rohingya komiunitir maide e somosto háraf ham ókkol soler de, iínore rukíballa fottek zonor uore ala sabilil bodoliyot zimmadari asé né náki nái? No matiló ká? Asé né náki nái? Faribán né incállah? Sógot ongul di hoói di faribán né? Dólla né ki? Honókkan hotá, onor dinor hátore dui okór gail fúnile osubida ki asé né? Dinor hátore dui okór gail fúnile ki asé né? Osubida asé né? Hoi faribán né incállah? Allah añára beggúnore nizor zimmadari adai gorí Allar dórattún basi faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Faribán né incállah? Tóile aziyar hotár sompurno hotár húlasa óilde, onor Allar hotá mani soliba. Allar hotá mani solon mani ki mozin solon hoilam? Kuran mozin solon. Nobir hotá mani soliba, nobir hotá mani solon mani ki mozin solon hoilam? Hadis mozin solon. Onor zimmadar ókkolor hotá mani soliba, mani solon mani ki hoilam? Wajib. Kintu hoán corto asé, diyan corto. Diyan corto mani Kuran hadisor muhálef no ói fore, mesal didi buzái añí. Yar baade koumor faida ói foribo. Endilla zodi ói dóile, zimmadar ókkolor hotá manon ki hoilam? Wajib buli hoilam. Ei hísabe onor muhaddisine keram ókkole formadde, fottek zagar maze tobka ba tobka zimmadar ókkol asé. Fura duniyar maze Donald Trump buli ki? Zimmadar. Ene duniyai hísabe eri. Yar baade fottek decor maze uggwá uggwá raza asé né naki nai? Iba decor zimmadar. Abar fottek iunuan iunuanor maze, onor zelar maze uggwá uggwá MP asé né naki nai? MP iba zelar zimmadar. Abar tána tána, onor elaka elaka membar asé né naki nai? Membar iba nizor elakar zimmadar. Yar baade abar uggwá soidar asé né naki nai? Soidar iba nizor elakar zimmadar. Yar baade onor bollok bollok imam asé né naki nai? Imam iba eriyar zimmadar. Yar baade zaiyóre góror maze, fottek góror maze noóile boro bái, noóile baf asé né naki nai? Baf boro bái góror zimmadar. Ei hísabe Allar nobi formadde, "وكلكم مسؤول عن رعيته." Fottek zonottún nizor zimmadari somporke sual gora zaibo. Allar darattún basibar niyote, incaallah, agami haliyattún óite loiyóre, ehón tobke ehón óite loiyóre, endilla ze honó ekkán háraf ham dekí dóile, rukibolla buliyóre, apran cesta goijjum de bái, ainot tuli. Allah añára beggúnore kobul gorí louk, boro gorí hoó amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Beggúne istigfar fori, أستغفر الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Durud Sharif pori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. إنك حميد مجيد. Wasara di dibar nam ki nam? Duhu. Mone naki? Ó, wasara ki uddecco loi dila? Afot bala musibot dur óibolla buli. Hé na na? Accá, añár bái ókkol ekká dua goríba, laf óiye né guná óiye? Ekká dor gorí mato na. Ó duzra ekká wakiya towakiya no hoilam de, wakiya towakiya ekká hom hoito sai. Ekká ziyan hoiyé ekká buzái dito sai de. Namatuwa. Gom laile dawot diba, gom no laile dawot no diba, dorhar nai. Añí Allaré hoiyum, ekkán goijjí, Allaye kamiyab óibolla, thík ni bethík hoón? Za hoiyí taa buzái di, buzái dibolla cesta goijjum, Allar hañsé faile óiye, onora dawot no dile no dong, hono osubida nai. Thík ni bethík hoón? Añí onora dawot dibolla waz gorí di naki? Thík na? Gom laile, tuáñrtu bála laile dawot diba, no dile hono osubida nai. No dile ki nai? Hono osubida nai. Hono mikká ar dawot dibolla niyote zodi waz gorí dóile, waz iyáne ki jonnotot nibo mone lager naki, thani thani ore jahannamot nibo mone lager de? Hé, buza foredde. Amol goriba né, incaallah? Imam sábor hotá maniba né, jeite? Enggán no mate de manúc. Maniba né, incaallah? Hotá mana de. Sunnot tan fori zan, fori cukkurbar din bekkún narai takbir di neli kela zagói de. Sunnot óite óiye de imam sábor hotá naki nobir hotá? Tui imam sábor hotá no mana de naki nobir hotá mana de? Toi nobir hotá no maniyóre tui hoçé zar de? Hoborot. Allah kobul gorouk, amin hoón. Añár babar nam ki nam? Ki nam onar nam? Muhammad Umair. Zubair. الحمد لله رب العالمين.